Ki, tuk kene, kang ki. Oh, lao. Lao, kang ni. Oh, biar long tong nai. Oh. Kiam, kame na. Liang, liang mar la. Mah yor. Kame nan. Mesti rup peng ak lang pot. Ngo kat buan, oh. Ta ke, benang le, ja ki. Chu mah le, oh. Kan chu mah, ori, oh. Ja ke mah le, ja ke beban aja le. Tok jaga tok ma te. Oh, uat nang sih. Ya, kebetulan mah. Ni bo yo me gai. Kene ni. Oi, kong kuam juru. Wala el chu pe mah. El chu pe mah iko weh. Kang kementu sa. Kuam juru nyiam. Dah, mai chu mah le, dah, dah. Dah, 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 dah. Chu pe mah. Ba kuat mah un. Bah, belum awiak. Chu mah ha le. Apa di nok pas ni? Oh, jaya, jaya, chu pe mah chan ya. Iya, ke ur ah. Ai. Rok, tiam rok mah lah. Chu mah chan ai. Rok leo. Oi, selam terus mah. Gila. Berani. Oh, serbet. Terang. Ni me yo ma, yo sok, yo kong kene. Bebek. Oh, nong awiak. Kayu, kayu. Chu mah le na. Oh, ngot pasin, oh. Rong leo tang nai. Arung, oh. Oh, celam, mah. Mami. Mami. Oi, oke. Gua chu pe mah, ni mah iyo mah. Oh, rati, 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 chu pe mah. Gua kong kene chan chu pe mah. Gua han tangor. Tego om ge bira ko te jo leo bira lo. Mar mia te han. Mah, chu mah, ayo. Sok mah, pun mah. Kemu karati de no lok me. Mar mia te, bira tu te. Bira pun han, tang yo. An ko yang, kawan. Mah, mah, mah. Ya, mong beng sigi ya cho te to. Atu ya, oh, sigi lo sigi. Lao leo. Ni te ma che ma saat ni. Sia ni me ni. Ko tu ma beng khon tira nam ti. Ni ko pe yo te to ka. Te to. Tolong biok, Pak. Oh, gusih, chu lui nai kan, tibrap penem. Gudiak name. Kang ma sigi. Nunga tong men yo kong kene gai ne chu lui. Men man yo kong me cani yo chu lui man nan. Uyar yo iyo kong ni, yar me prah ti, me mah ti. Ram ni mah kha ra mo. Lao leo. Mu cani me. Bra yok, la yok ko pro ko sim bitun yah ni. Ben meme leo. Ni ko same leo. Oh, som same. Tang me iya sini ne. Ni ko tiang gon kua leo. La, batam ma, bakua ma. Chu lui ki. Kani te ki phan ra ke ma chu lui. Oh, pun hon deng chu ma put. Ni dong la chu ma. Chu ma cha mo. Rati kal cha ma mo. Cha ke prial ne cha di, cha ke, cha di. Ve nan me de heng. Ni ko chi sok thao sok mo ke gai khua nam, ang khua ke che le. Ko nang sok nam, nam, chi lơ nai. Sa long no long su. Iya mat ten tuh arni ke. Yong kuny, an me yang ma tlong ma chu năk sigi na. Ning teng ma ha. Benang me lo sa de chu lui. Ma me chi yo yang ne. La vela ke yo yang khua ne. Ni may mơ sa chi khua ka. Khua mla la mbual chi ya chi han ke ka tiam am ya. Chi ya khua ya. Ame chu rong le sa. Bat chu ban si ha mư leo. Si ha mư hai chu rong khat lao mo khat nương sam. Ro bat am ma lo mo. Ôi, yang mat chok ke om ke lok teng te om nam. Pian a. Roten ne. Yang om. Tang ke om chot ke te hrui. Gơ gi năk leo, mat chot chun yut leo, mukon ti han leo. Chu rap cha kơn han che swang. Ni chu chama. Ni chu a. Ni chu a. Hap it ke me, ko me chu lu me pem ho. It yo kok kene arna ne kai, ite goma, mesti. Ma, ma, kan si kuat, kuat yang kan. Chi mas ma. Yang ma, yang săk hư lơ. Ma jơ nan. Ya săk ya sam mư, ki te sam mư. Săk ampi ka. Pi. Ni dong lo. Wah, ya bơ ne. Săk. Chu năk nam yo hông mo mi. Chu ban nam mơ mơ la chu. Si ha mư la. Pran chu nia la phe yo hông mo. Chu lơ wai. Săk ya, bơ la, săk khop na. Segi nau ma. Anu, ya, nau tơ ne. Săk anu. Si kendruk. Cha ko lah, berapa pan mah jo. Pernong un. Kon cuma ya, yang si om, tetap nanam ande. Yang mah, yang surat, yang keluar, yang sini. Ha ya bang, ande lah. Mah, ya, ni. Yang cama lah, yang cama lah, tang tho lau, apaan? Iya. Yang nam. Yang pen lah. Kuen nya ka bi chu cha me, me chu kuen rada a. Mas pen leo. Jani chu hong ro de. Ko de ya. Kon si ha mư ya mat ni.